Тыва чоннуң чаңчылдары бурун шагдан бээр дамчып келген. Ол дамчып келген чараш чаңчылдары болза, кончуг ховар эртине бооп турар. Каа-Хем кожууннуң төпчүткен Тамба Салчак Одекеевич тыва ном саңында болза, хөй ажы-төлдүң авазы, хөй уйнуктарның кырган-авазы Альбина Кызылдыровнаны болза чалап, ужуражылга шагынче чалап, Шагааны канчаар эрттирер чурумун катай чугаалажып болза, ужуражылга шагынче чалап алган улус-тур бис. Ам каш-ла хонгаш болза, бистер эрги чылды үдеп, аткарып, чаа чылды, Шагаавысты болза уткуп байырлап, алды ак меңгилиг, алды ак бурганнар оранындан аас-кежиин ооргазында чүктеп алган демир олуттуг Инек чылын болза уткуп байырлаар мындыг бооп турар улус-тур бис. Ынчангаштың болза, Альбина Кызылдыровна, Шагааны болза канчаар уткуур, кандыг чаңчылдар барын болза бистерге ындыг сонуургадып, чугаалап берип көөрүңерни диледивис. А ынчаарга ам шаандан тура Шагааны уткуурда белеткенир, чаа эки кылдыр белеткенир, аъжын-чемин белеткээр, идик-хевин белеткээр, а улус болза, өгнүң ээлери болза, эң-не чараш хептерин кедер, херээжен кижи эң-не каас-коя каасталгаларын кеттинер, сугар чүвезин, билзээн, сыргазын, чүвезин шуптузун, холга сугар чүвезин белеткеп аар. Ынчаарга аъш-чемниң дээжизин ам, үүжезин болза, эртеден-не эргизип эгелээр, 3-4 хонук бурунгаар, кончуг улуг үүже, улуг борбак эът болза, эргизип эгелээр. Одун-көзүнге салыр ыяжын белеткээр, шуптузун 2-3 хүн иштинде одаар чүвезин белеткеп, ынчаар белеткенип аар, баш бурунгаар ындыг турган. Ам ол Шагаа бүдүүзүнүң хүнүнде 3 хонук бурунгаар база тускай ындыг сагыыр чаңчылдар, дүрүмнер турган аан. Ол болза кончуг тоол чугаалаар тоолчу кырган кижини чалап аар, бир өгге болза аныяктар, аныяк өскеннер, шагаалаар чон чыглып бээр, олар болза даңны атсы болза, ол тоолчунуң болза солун тоолдарын дыңнап хонар мындыг бооп турар. Ооң соонда бурун шагда база өгбелерниң мындыг чараш чаңчылы турган. 3 хонук бурунгаар, чок болза Шагаа үезинде, чок болза баш удур болза, бир улуг хам кижини чалап аар, хооп аар дээр. Ол хам кижи болза, база 3 хонуктуң иштинде база хондур дүңгүрлеп, эртенинде база Шагааны алгап-йөрээп, база бо мындыг чараш чаңчылы турган тыва чоннуң. Ам ынчап бээрге, саң салыр ёзулалды таптыг тайылбырлап, чугаалап, база саңга кандыг аъш-чем салырын чугаалап көрүңерем, Кызылдыровна. Ындыг харын, Шагаада эң-не кол кылыр ужурлуг ёзулал болза саң салыры болуп турар. Саңны салырда ам ол аал иштинде улуг улус, удуваан, хондур удуваан улус болза, даң адып турда, Шагаа кирип келип турар үеде өгнүң эр ээзи одун одаптар, одун одап кааштың, бедик черже, тей бажынче азы дагже үне бергештиң, аңаа кончуг улуг саңын салыр. Ол саңын баш бурунгаар белеткеп алган турар, кыпсыр чүвезин, ынаар үнүп чоруптарда, эр ээзи дагже үнүп чоруптарда, херээжен кижи өөнге ёзулуг-ла чаагай чиң сарыг шайын хайындыргаштың, кадайлар саңы дээр саңны салыр турган. Херээжен кижиниң салыр саңын кадайлар саңы деп адаар турган шаанда. Ол саң кандыгыл дээрге ам, бедик черге, калбак даш кырынга херээжен кижи база саңын салгаш, аъш-чеминиң дээжизин каггаш, шайын чажып, чалбарып, чаа үнүп орар чылдан бүгү-ле эки чүүлдерни дилеп, чалбарыыр мындыг турган. Бистиң ол бурунгу өгбелеривистиң кончуг-даа чараш чаңчылдары турган аан. Ынчангаштың ам база дамчыдып арттырып кааны черле ындыг ховар эртине дээри черле чогум чөптүг бооп турар-дыр бе? Ындыг. Ынчап бээрге ам бо чаңчылдарны аныяк өскен база өөренип көрүп, сөөлүнде салгалдан салгалче дамчыдып база өөредири база дыка улуг, ындыг улуг ажыл бооп турар, эртем база бооп турар, өг-бүледен база дыка хамааржыр бооп турар. Ынчап бээрге, шаг шаанда бистиң бурун өгбелеривис мал ажылындан халбактанып чораан ийин, Кызылдыровна. Ынчап бээрге оларның ам база кедер идик-хепсини база чай, күс, кыш дивейн, база аңгы-аңгы чораан ийин. Ынчап бээрге ол бистиң ол ховар кедер, алгы-кештен кедер ховар хептерни база чугаалап берип көрүңер. Алгы-кештен кылып каан идик-хеп кедип чораан, ам чүү дээр, идиктер болган болза, хап идик дээр, чамдык черде болза хап идикти мойтак идик-даа деп адаар. Кадыг идик даарап кедип турган, кадыг идик биле хап идиктиң ылгалы чүл дээрге болза, кадыг идиктиң улдуңун кончуг кадыг кылдыр база сырып тургаштың, бажын ойтагар кылдыр даарап каар турган. Ооң бажын чүге ойтагар кылдыр кылып каар дээрге, ол ам илдикпес, кылаштаарга база эптиг, дүрген борбаңайны бээр. Кадыг идикти ынчаар кылып турган, а хап идик дээрге өдекке ажыл кылып кедер, хой, мал-маган кадарып кедер, хап идикти анаа-ла харын ынчаар даарап каар, хөм-биле, инек кежи-биле даарап каар турган. Ол хөмнү кылыры безин тускай турган, чамдык улус кызыл-дыт чөвүрээзи-биле кызыдыр-даа будуп аар турган, анаа ак хөм-даа кылдыр даарап алгаш кедип турар ындыг турган. Ам ынчап кээрге, демги ол ой тонну тайылбырлап берип көрүңер дем, чүге дээрге мээң бодумнуң база ада-ием, бодумнуң ызыгуурдан кырган-авам, кырган-ачам база кончуг ындыг малчын, көшкүн араттар улус чораан болгаштың, мен бодум бичии турда сактырым болза, ачам-биле авамның чугаазы: «Серге кежи тонуң кедип ал, ой кежи тонуң кедип ал» дээш, ынчап чугаалажып турганнар кызылдарымда. Тоннарны ам ол шагда тускай ынчаар кылыр турган дийин ам. Ой тон айтырып тур силер але. Ам ой тон дээрге, ой алгы, ой хой кежинден кылып каан тон болуп турар. Ой хой кежи деп чүү чүвел ол дээрге, чайын хойну кыргып каарга, күскээр ол хойнуң дүгү шору оярып үнүп келгенде, шак ындыг хой кежинден эттеп тургаш кылып каан хойну, ой алгыдан кылган ой тон деп адаар ындыг турган. А кыжын соокта кедер тонну база хой кежи, кышкы хой кежи-биле, дүгү кылын хой кежи-биле даарап кедер турган. Ол тонну додарлаар кижи додарлап аар, додарлавас кижи додарлавас. А додарлаваан тоннуң кыдыын дөмей-ле кара пөс-биле база кыдыглап тургаш, чараштап тургаш даарап аар. Ол тонну адаарда болза, өң тон деп адаар турган. Бир эвес додарлаваан тонну болза, өң тон деп адаар турган. Өң тонну ам аътка чорук чоруп кедер, чорук чоруурда кедер, аалга ажыл кылырда, хой кадарарда кедер. А хой кадарарда колдуунда-ла тон-даа кетпес, чежипек хөректээш кедип аар турган. Ол дээрге ам бо шагда улустуң чугаалаары полушубка дээн ышкаш, дискек караандан өрү, дөңмек ортузундан шала куду кылдыр даарап каан чолдак чылыг тон болуп турар. Хой кадарар улус ындыг чежипек кедип аар турган, эр улус колдуунда. Кижи ол тыва улустуң база бир ындыг кончуг ындыг ховар эдилели болза, бөрт, бөрттү болза куду аастыг дээр болгай. Ынчап кээрге бир эвес черле арга чоктуң кырында бөрттү белекке бээр болза, ол бөртке чүнү эжеп, чүнү эжеп, немей бээр? Бөрттү ам шынап-ла улус куду аастыг хеп деп адаар турган. Куду аастыг хепти улуска-даа белекке бербес, арга чоктан бээр апарган болза, артыжааш, аластааш, бөрттүң иштинге аякка ак чем азы чиңге-тараа азы арбай далганы дээн хевирлиг бир-ле чүве-биле эжештир берип каар, ынчаар берип каан бөрттү болза кедип болур, ажырбас турган. Куду аастыг хеп кижиге бербес-ле дээр болгай харын. Ынчап кээрге ол идик болза тыва кижиниң хөлчок өрү аастыг деп адаар турган идик-даа. Чүге дээрге үргүлчү ол идиктиң бажы хүнче көрнү берген чоруур, ол тыва идиктиң бо бажын мынчаандыр сүүр кылдыр даарап каан болгаш. Ам ол база ол кедер идик-хеви безин бир узундуг ужур-уткалыг бол-дур. Тыва улустуң база кедер хептери боттарының ол үе-үе аайы-биле база, чаңчыл аайы-биле база кедер мындыг болуп турар. Курнуң хевирлерин база бистерге таныштырып чугаалап берип көрүңер дем. Кур, бо курну чугаалап бээр мен бе? Бо дээрге ам шаанда тыва улуска болза, кижи бүрүзүнге мындыг мөңгүн, улуг мындыг мөңгүн турар эвес аан. Ол дээрге ам эрге-дужаалдыг, чанчын кижилер мындыг курну кедип чораан-дыр, көргер даан. Мону болза хөм-биле, чок болза өрүп тургаш кылып каар турган, чок болза калбак хөм-биле кылып каар. Бо мындыг чүвени эрге-дужаалдыг, чанчын, бай улус куржаныр турган-дыр. Ооң соонда малчын кижи, мал кадарып чоруур кижиниң куру торгу эвес, мынчаар саарлып төктүп турар кур эвес, сиидес азы даалымба деп чугаалаарлыг-дыр, даалымба, даалымба-ла кылып ужурлуг. Ындыг пөстер-биле кылып аар турган, чештинмес болгаш эптиг. Ол курнуң узуну болза 3 метр азы 5 метр турар турган. Курун кончуг хүндүлээр, черге кагбас, Шагаа үезинде суг болза, кур-биле база кижиге кежик кылыр турган. Кур-биле кежик кылыр, кежикти кыйгырар, кур-биле кижиниң сүлде-сүзүүн бедидер, орнун чуур. Ындыг турган. Ооң соонда бо шагда болза, курлар тоорга апарган, бо шагда ам чүү-даа бар үе-дир бо, маңаа. Торгу апарган, чараштаныр дээш болза, янзы-бүрү тоннардан торгулар-биле кылгылап аар турган бис. Ам курну куржанырда, мынчаар куржаныр дийин, Раиса Трифоновна, силерге айтып берейн бе? Көргүзүп берейн бе? Чежиптиг эжа. Ол курну куржанырда ам, ийе, даалымба-даа, сиидес-даа, ындыг торгу-даа болза, курну куржанырда шак моон алгаштың, мынчаар тудуптар дээн хевирлиг. Мынчаар туткаш-ла, моон эккелгештиң, бо эккелгеш, чаа тыртып-тыртып аар боор, шаанда кижиниң ачазын-авазын көөрге. А мону мен маа баглаптайн аа, чылгыр курну. Оон башка чүвелеп турза-ла, уштуна бээр ол. Ынчангаш маңаа соонга эккелгеш, мынчаар-мынчаар, баглап-даа чытпас, ынчап аар. Ам ону чүге баглавазыл дээрге, мал кадарып чоруур кижи чүге таварышпас дээр силер? Чүге-даа таваржып болур болгай, ыт-куш-даа кээп болур. Дүрген курун чежер таварылга-даа турар. Ындыг таварылгада маа баглап каан сиидезиңни, чештинмес чүвени канчаар чежер сен? Ынчангаш мынчаар киирдип аар турган. А кончуг эки эрес чылгычылар болза баг кур-биле база куржанып аар турган. Баг курну база-ла мынчаар тырткаш, мынчаар куржаны шаап аар. Курунга болза маңаа бижээ чоруур, оттук-бижек маа чоруур, оттуу борта, бижээ борта чоруур дээн хевирлиг мынчаар куржанып аар. Бо шагда оттук-бижек безин астыыр кылдыр, мөңгүнелчек демир-биле ындыг курларны үндүрүп турар апарган чоор дийин, дыка эки. Херээжен улус база курун мынчаар куржангаш, курунга ам черле бир көргүзүмзе деп ынчап бодаар-дыр мен. Ол хирезинде-ле ам ынчап көргүспейн-не чоруур кижи-дир мен. Херээжен кижи борта хаптыг чоруур турган. Борта кестиктиг, борта хаптыг чоруур турган. Кестик дээрге мындыг бичии-ле бижекчигеш, ам ол кестик херээжен кижи, ооң херээ чүү чүвел деп ынчап бодаар. Ындыг эвес. Кестик-биле кижи эът-даа кезип чиир-ле, дижи-биле ызырып орар эвес. Шаанда болза ам херээжен кижи бээниң мурнунга келин кижи эът диштеп чивес суг дээр ол. Ынчангаш ам бижек яавы херек. Бир чүвени одура кезиптер-даа чүве тургай-ла. Кандыг-даа таварылгада бижээн ап белен чоруур турган. Өгже-ле маңнап баргаш, дүрген-не ону алыр эвес, чижээлээрге мында бызаа муңнуп берген чыткан болза суг аан. Ооң соонда маңаа хаптыг турар турган, ол хавын болза иштинде чүң, кадып каан чүңү турар, маңаа кидис быжындызы турар, бичии алгы быжындызы, чурук, бичии хедиңдиг чурук баавызы турар, сииреп каан сиири турар. Ооң соонда бичии мыяа мындыг, мыяа бо хире кидисчигеште инезин, тевенезин, чарык үттүг инезин шуптузун мында суп алган чоруур. Ол чүвези белен чоруур. Херээжен улус чогум шаанда шак ынчаар-дыр кылыр, ынчап аар турган. Ам өдекке оозун баглавайн-даа туруп болгай-ла, чер чоруурда ол кижиниң база бир каасталга хевирлиг, бир көргүзүг хевирлиг чүвези ол, ындыг чүве дийин. Альбина Кызылдыровна, ам ынчап бээрге, бир черге ийи назыны дөмей ийи улуг дээн улустар ужуражып кээр-дир. Шагаа хүнүнде. Ам ол улустар база канчаар чолукшуурун, кайызының-даа назыны дөмей, база бо аныяк салгалга айтып берип. Ону ам деңге, холдарын деңге кылдыр чолукшуп болур. Ийи дөмей назылыг улус бирээзин бирээзи хүндүлээр-даа болуп болур болгай эле. Хүндүлээр кижи болза шала кырынче каар, хүндүледип турар кижи. Ам хүндүлеп турган сени дээштиң мынчап башка адаандан база чолукшуп болур. Чолукшужуп көрүңер, Раиса Федоровна. Баштай ужуражып келгеш, баштай. Ийе. Бо чолукшуду көргүзер силер баштай. Эки менди чаагай-ла бе? Менди-ле менди. Демги мынчаар чолукшуур турган, ооң соонда улуг улус холунуң адыжын куду кылдыр туткаштың, бичии кижиниң холунуң кырынга салыр дээн хевирлиг, бичии кижи дүрген улуг кижиниң холун доза каапкаштың, адаанга хүндүткел-биле холду көдүре аарак, мынчаар чолукшуур дээн хевирлиг ындыг турган. Мынча белен чорбас, маңнап келгеш, дүрген тудажы бээр болгай. Мен база шаанда ындыг чолукшулганы көрүп чораан кижи-дир мен. Шаанда 60 чылдарда мен бичиимде школага-даа өөренмейн чоруур шаамда аалдан авамның ачазы бадып келгештиң, ынчан суурга бажың тудуп алган турган, ачам чаа-ла даштын кижи кээрге, көскүл ол аян мылды ээре бээр. Оон кырган-ачам кирип олурда-ла, ачам тура-ла халыыр, халып чеде бергеш-даа, дораан мендилежир, авам-даа база тура халып кээр. Тура халып келгеш, ам ынчап алгаш: «Сол менди чаагай бе?» «Менди-ле менди». «Сол-ла, сол менди-ле менди. А силерниинде кандыг-дыр?» — деп айтырарлар-дыр. Ынча дээр орта, бисте база: «Сол менди чаагай-ла. Ыт-куштан менди-ле бе?» «Менди-ле менди». Ооң соонда бир айтырар айтырыы: «Мал-маган хүр менди чаагай-ла бе?» «Хүр-ле хүр». «Думаа-ханаадан менди-ле бе?» «Менди-ле менди». Ол улус база яа-биле мынчаар чугаалаар турган: «Ыт-куштан сол менди чаагай, силерниинде кандыг-дыр?» — дээрге, база-ла: «Ыт-куштан бисте менди чаагай» — дээш, база-ла айтырар. Оон «думаа-ханаа» дээрге, база: «Думаа-ханаадан өршээлдиг-дир, сол-дур, менди-дир» — деп чугаалаар дээн хевирлиг. Ынчаар чолукшуп турганын база көрген-дир мен ийин, шаанда бичиимде аан. Үзүлбезин кайгаар мен, көрүп-ле орар мен, көрүп-ле орар мен, ынчаар мендилежип орар. «Кандыг кончуг үр улус боор бо?» — деп бодаар мен. Ооң аразында кырган-ачамны эдерер үргүлчү ооң чүктени аажок чоруур турган мен. Дараазында өгже кире бээр, ол база тура халып келгеш, ам база мендилежип чыдып-ла бээр, ындыг үе турган дийин ол. 60 чылдар үезинде ол ам мендилежиишкин, ол ынчаар-ла, ынчаар-ла чоорту үстүп калган хевирлиг ындыг чоп. Чоннуң бир эвес аалга дыка көвей улус, аныяктар чыылган чон орган болза, аалга улуг кижи кирип кээр болза, олурган улустар шупту туруп кээр. Ооң соонда ол кирип келген аалчызын дөрже олурткаштың, ооң соонда шуптузу ыыт чок олуруп аар. Ол база бир чолукшулга, хүндүткел ёзузу болур дийин, кызыжактарым. Ындыг-дыр, ийе. Ам черле кандыг-даа чүве болза, чер-чер аайы-биле база улустуң мендилежири, аъш-чем кылыры, черле ниити амыдыралы база дөмей-даа болза, кол нуруузу аразында черле арай өскерлигелер турган дийин але. Бо тыва чаңчылдарның ужурларын ынчаан-дыр диргизип, катап оттуруп келген кончуг-даа ындыг эки болуп тур ийин, кызыжактарым. Эки үе келди, шынап-ла. Шаанда ам мээң адам-ием суг боорга, өгленирде ам дүне када Кара-Даг дээр чер чыраттыг бедик даг дийин. Кара-Дагга баргаштың, өөн, кидис өөн бүдүү белеткеп кааштың, дүне када Кара-Дагга баргаш, ол ийизин олуштуруп кааш, бичии шайлааштың, мал-маган сүрүп чедирип каар, бүдүү ынчаар өглээр турган. Эргиниң артынчызы-дыр, өгленир деп чүве турбас деп хоруп каан турган чүве дийин ол. Мээң авам-ачам ынчаар өгленген бис деп чугаалап чоруур турган. Ынчангаштың ам бистиң бо чалаттырып алганывыс хүндүлүг аалчывыс Альбина Кызылдыровна кончуг уран-шевер, даараныр. Ооң соонда кандыг-даа ындыг талантылыг. Ынчангаштың хүндүлүг Альбина Кызылдыровнаны база бистиң бо мындыг тыва ном саңынга чедип келгени дээш өөрүп четтирбишаан, бистерге бир чараш ырыдан, чок болза шүлүктен азы боттарыңарның сеткилиңерге тааржыр бир ындыг аянныг хөгжүмнүг байырдан күүседип бээриңерни дилээр-дир бис. Ийе, харын ам, шынап-ла, черле бирээни-ле дилээр боор болар деп бодааш, хомус белеткеп алгаш келген мен. Хомустап берип көрейн, чаа. Ам бо хомусту болза күдээм садып берген, бо мындыг хомусту, бо хомусту эккеп бээрге база хөлчок өөрээн дийин мен. Ам ынчангаштың ону сонуургадыр дээш база бир талар хомустап берейн, чаа. Хомус үнүн дыңнаарыңарга, ам Раиса Тревовна, чүү сагындырды, карааңарга чүү көзүлдү? Ховуда чаттып чоруур көвей мал-маган, дешкилежип чоруур аъттар, тыва өглер, дээрде ужуп чоруур хамнаарак, арга-арыгның шимээн-даажы, ак-көк хемнерниң чалгыы дээш, чүү-даа каракка көстүп бээр-дир. Кончуг-даа чараш аялга-дыр. Дүргедедир ойнаптарымга суг, ана мээң караамга болза, хөлчок ана маңнажып, сыыртажып, маңнажып турар уруглар, дешкилежип турар анай-хураганнар, хемниң саарыында самнап ойнаан чалгыглар дээн хевирлиг. Кончуг шапкын хемниң даажы суг канчап баар ийик, ана шуут ынчап ана шуурганнап чыдар-биле дөмей апаар. Мен бодум база бо хомусту мынчаар этсип оргаштың безин караамга чуруттунуп турар ындыг чүвелер ам бо. Тыва улустуң кылып каан хөгжүм херекселдери-даа болза, черле кижи сеткилинге дыка уян-даа, дыка шуут ана эрестиг хөөн киирер-даа, кандыг-даа аялгаларны кылыптар, моон үндүрүп аар боор, аан дыка чараш база. Черле ол бурун шагдан бээр, черле тыва кижи, тыва чон, тыва өгбелер деп ол сөс бодунуң адын кончуг-даа чараш кылдыр эдилээр, ол янзы-бүрү чазаныр, чечен-мерген сөске чижир, мал-маганын азыраар. Болза-даа мындыг чараш, ховар, кайгамчык черде чурттап чоруур улус-тур бис, Кызылдыровна. Ындыг харын. Хүндүлүг Альбина Кызылдыровна, силерге болза бистиң бо төпчүткен ном саңының ажылдакчыларының мурнундан, бистиң бо мындыг өргээвиске чедип келгеш, бистерге мындыг солун ужуражылга кылып, дыка көвей чүүлдерни таныштырып, айтып берип, ооң соонда боттарыңарның болза кончуг ховар дээн болза мергежилиңерни көргүзүп, хомустап бергениңер дээштиң болза шуут улуу-биле четтиргенивисти илередип турар улус-тур бис. Силерниң өг-бүлеңерге, ажы-төлүңерге, амыдырал-чуртталгаңарга бо үнүп орар Шагаа бүдүүзүнүң хүннерин таварыштыр болза, улуг байырны болза чедирип турар улус-тур бис. Четтирдим. Мен база ам бодум дугайымдан силерниң Шагаа бүдүүзүнде мени маа чалап келгениңер дээш база улуу-биле четтирдим. Ооң соонда мен силерге база келир, үнүп орар инек чылында амыдырал, амыдырал экижип, ажыл-хожул бүдүнгүр бооп, коллективиңерге эп-найыралды, кадыкшылды, өөрүшкү-маңнайны болгаштың чедиишкиннерни сеткилимниң ханызындан күзеп тур мен. Раиса Тревовна. Улуу-биле четтирдивис. Оон ыңай база бо бүдүн арат чонумга болза Шагаа таварыштыр байыр чедирип тур мен. Чонумнуң болза кезээде-ле ажыл-ижинге холу тудунгур, кавынгыр, боттары демниг, күштүг, ажыл-амыдыралы чогунгур, аъжы-чеми көвей, бот-боттары найыралдыг, ажы-төлү болза кончуг мерген угаанныг, бот-боттары ажы-төлүн эки кижизидип, бот-боттары кончуг демниг, ынак болуп, демнежип, мынчап чурттаарын күзээр кижи-дир мен, чонум, эргим чонум.